সাবানা ফাটাইলা। এরে দেখো, বদনা আমার রক্তর লগে মিশাইল, বুঝছো নি? আমি জানি নির্বাচন কমিশনে আমারে বদনা দিব। ও বদনা আমার আতো লইয়া আটলাম, তো সমস্যাটা কিতা? কার কিতা আয় যায়? সাবানা ফাটাইলা। হুকরার ঘরর হুকরা, হে বুলে নির্বাচন খেলতো। মিচকা শয়তান কটাই, কারে টেকুল দেও। তুমারে মাতাইছে না গদন, তুমারে মাতাইতা কেনে কটাই মিয়া, কটাই মিয়া উচ্চ লেভেলর মানুষ, দেড় টেকার মন্তাজ আলীরে কটাই মিয়া মাতাইতা নায়। সাবানা ফাটাইলা। কিতা কইবা ফাটাইলা মিয়া? হুকরা আমারে কইলা না তে কারে কইলা? তুমি হুকরা নি, আমি তো নিজে জানি না। তুমি যখন নিজে জানো তুমি হুকরা, তো মনো করো কটাই মিয়া তুমারে কইলা। তাগা না রে, কেনে, কেনে? তুমি আমারে কইতায় কেনে? সাবানা ফাটাইলা। কইরাম অউ কারণে। তুমি যে বা হালা আমার লগে ইলেকশনো টক্কর লইলায়, তুমি আমার লগে পারবায় নি মনো করো? পারতাম না কেনে? ইলেকশন কিতা মহামারী কুনতা নি? আমার তাই। আসলে অখন হাছা কথা কই। দুই আনা ভোট পাইতে না তুই, বুঝছো কি? নিজেও ডুববে, আর তোর লগে আমারেও ডুবাইলে, বই যা। ও, হুনো চাইন, কিতা পাগলামি মাত মাতরায় কটাই ভাই, তুমার ভোট তুমি পাইতায়, আমার ভোট আমি পাইতাম, তে আমারে কেনে নিষেধ দেও? তুই রে, সাবানা ফাটাইলা। এরে বা হালা হুনো, ফলেতি তুমি বুঝতায় নায়। ফলেতি আরোটা বিষয়, রাজনীতিবিদ অকলে ফলেতি করে, বুঝছো নি? আর ফলেতি অর্থ অইলো গি নির্বাচন। বন্দো আল বাও না বা হালা। এরে কি রে, ও কটাই ভাই, হরিয়া যাও আমার কান্দা তাকি। তুমি কেনে বা আমার পিছে পিছে লাগছো? সাবানা ফাটাইলা। এই, তুই আমার ভোট নষ্ট করবে, এর লাগি কইরা। দেখো চাইন বাবা, আমি কিলা তুমার ভোট নষ্ট করলাম? এই হালার হালা ডগা, লাম্বা মানুষ একটু ডগা থাকে, তুমি হালা ডগা, বুঝছো নি? এরে, আমজাদ মিয়া খাড়া করিলার রমজানরে, তুমারে আমারে ফেইল মারাইবার লাগি। অখন আমি যুদি একলা থাকি না নি, তান রমজানরে লইয়া পড়ি যাইমু, ও দেড় পয়সার বেটারে, বুঝছো নি? দেড় পয়সার বেটারে আমি লইয়া পড়ি যিমু, খালি তুই বইয়া আমারে সাপোর্ট করিলা। ইতা মাতলে অইবো নি? মন্তাজ আলী পুরা পজিশনো। কিতা কইলে? মন্তাজ আলী পজিশনো? যেমনে বদনা দি মারমু বাড়ি আবার হালা, খান্ডারি হবাই নি। এরে কটাই ভাই, আমি প্রার্থী। এই, আচ্ছা বুঝছি তুই প্রার্থী, হুন। এরে, বন্দ তাকি উঠিয়া চাইরায় নির্বাচন করিলতায়। কি কারণে খাড়াইছো? বুঝছি, চাইরায় মাল খাইয়া বই যিতায়। এক কাম কর, অউ নেও 100। রাখ তুই, আমি কইরাম। অউ 100 নে না। অউ নেও আরো 50। 150 দিলাম তুমারে ভাই, তুমি বই যাও। ও গুন্ডি, তুমার মাথা করতাম নি, তুমার মাথা করতাম নি, বিল্ডিং করে মাত মাতরায়। আমার আল্লা রে, টেকা ফালাই দিছে। টেকা লাগে খান ভাই, বা হালা। টেকা লাগে খান ভাই। কিনতাম পারলাম না, কত অইলে কিনতাম পারমু গুলাম রে? আচ্ছা, দেখি, রেট বাড়াই। রেট বাড়াই। বাবা, জি। তোমরা আমার কথা হুনো। জি। আমার এক কথা এবং আদেশও। জি। আমরার গাউ, জি। আমরার পঞ্চায়েতর পক্ষ থাকি, জি। রমজান আলী ইলেকশন করবো। আর নইলে, জি। আর কেউ যদি দাঁড়ায়, জি। ইলেকশনো, তে আমরার পঞ্চায়েতর পক্ষ থাকি বাদ দিমু তারে। অখন তো অইছে গিয়া দুয়ো বুড়া একবারে জিনি গেছে। কে কে? ইয়া আল্লাহ, আপনে কুন গাঁও? আপনে জানইন না নি? অত মন্তাজ আলী আর কটাই মিয়ার কথা কইরে নানি। এরারে আমি সুযোগে পাইরাম না, পাইলে বুঝাইমু। চাচা, মনো অয় পারতা নায়, কারণ এরা একবার কোমর বান্ধিয়া লামি গেছে নির্বাচনো। ওবা, ওটা মাতলে অইবো নি? আমরা পঞ্চায়েতে বইয়া মত দিছি রমজান আলী ইলেকশন করবো। তারা কিতা ইলেকশন করতো? তারা ইলেকশন করলে খবর আছে ইবার। জিওয় চাচাজি, ইখানো তো ঘরর কুনাত বইয়া তো মাতলে অইতো না, বুঝছো নি? এরারে পাবলিকো, লোকসমাজো গিয়া এরারে ধরতে অইবো। যে জাগাত তারা প্রচারণাত বার অইছে, অউ জাগাত গিয়া জাপটাইতে অইবো, বুঝছো নি? তারা কত বড় পাগল অইছে। আমরা চাই একটা, তারা চায় একটা। তারা এই যে পাগলামি করে, অখন তো দেখরাম, আমরার ভোট টাটা পড়িয়া বারা এলাকার মেম্বার যাইবোগি আমরার গাঁও থাকি পাশ করি। ইটা আমি বুঝমু নে। তুমারে একটা কথা কই, তুমার অভ্যাসও কিছু খারাপ আছে। তুমি ভোট বেচাকিনা করো, তুমি ইবার ছাড়ো, আর ইবাদে আমি দেখমু। আমরার গাঁওর ইজ্জতটা বজায় রাখো। জিওয়, জিওয়, আমারে খালি আপনারা দুষইন যে। ঠিক আছে, আমি আগে ইটা করছি। অখন একেবারে শক্তভাবে আমি মাঠো নামছি। আমারে বুঝছইন নি, সুলেমান মেম্বারে ফোন দিছইন, তোসাই মেম্বারে ফোন দিছইন। আমারে ভোট দিলাইতা। আমি কইছি, "জি না, ইটা মাত মাতবা না।" আমারে কাইলকু বাজারো পাইছইন বগলা মেম্বারে। পাইয়া উঠে, "বাহ, বাহ, বাহ।" কইলাম, "কিতা অইছে? আসসালামু আলাইকুম।" তো গুয়া লওয়া অইছে তোর লাগি। কইলাম, "জি না। মনার জিবলা অত লাম্বা অইছে না যে আপনার গুয়া খাইতো, বাদে উঠিয়া কইতা, রমজান আলীরে ভোট না দিয়া আমারে দিলাইও।" ইখান তো অনে চাচার সামনে কইরায় ঠিক আছে, বাট তুমারও তো বিশ্বাস নাই। দূর, আমি কাইলকু বাজারে তো বিশ্বাস করা যায় না তো। বাজারে অখানো সুলেমান ইটা মরছইন না। তুমি জিগাও তো গিয়া। কথা যদি জাগাত থাকে তো ঠিক আছে। আর তুমি না আবার অমুকর কাছ থাকি 10 হাজার, অমুকর কাছ থাকি না, না, ইবার কুনু হালার টেকা খাইরাম না। ইবার আবার কসম করিয়া নামছি ইবার তো। ওবা মনাই। জি? তুমার কথা জানো ঠিক থাকে। জি, আচ্ছা, আচ্ছা, আমি অখান কইরা। আমি ও মেম্বার, হউ মেম্বারর গেছে কি টেকা না খাইয়া টেকার দরকার অইলে চাচারে কই, চাচা আমারে 20 হাজার টেকা দেও। দিতা না আপনে আমারে 20 হাজার টেকা? ঠিক আছে বা, 20 হাজার কেনে? চাচায় কইলে তো 50 হাজারও দিবা। কিন্তু চাচায় ওটাও বুঝাইরা যে তুই নু টেকা খাইয়া আস্তা গাঁওর রায়ও তুই নেসগি, ঠিকা নেসগি আস্তা গাঁও। আরে বা, আমি অখন পাক্কা নিয়ত করছি চাচা, বুকুত আত দিয়া কইরাম, আমার ভোট পাইবা রমজান আলী। এ বেটা, খালি তোর নায়, তুমরার আটির ভোট যা আছে, সব রমজান আলীয়ে পাইবো। তুই নু মাঝে মাঝে পয়সা দি ঠিকা নিয়া বেচিলাস। ইয়া, দরকার ইতা চাচাজি। ইটা তো বাবা টেনাই মিয়া যখন আছলা মেডিকেল, তখন পয়সার দরকার আছিল, বুঝছইন নি? বাবা তো চাইরবারকুর পাস আছলা, চাইরবারকুর ফেইলও আছলা। মরার আগে তো বট পটা ফেইল মারিয়া দুনিয়া থাকি গেলা, বুঝছইন নি? তখন 30 হাজার টেকা বেচিছলাম ভোট, বুঝছইন নি? মাত্র 30টা। বেচিয়া না আমার ঘরো ইট লাগাইলাম, ইটা শেষ। ইবার একেবারে শক্ত অইয়া নামছি, ভাতিজা দেখ পাত। আচ্ছা, ঠিক আছে, তুই নিয়ত বান্ধা থাক। ইবার আমরা এলাকার ইজ্জতখান রাখতাম, আমরা একবারই রাখতাম পারি না, তিনজন চাইরজন দাঁড়াই যায়গি। ইবার আমরা একজন রাখতাম রমজান আলীরে, আর এলাকায় দেখাই দিতাম আমরার একতা আছে। জি আচ্ছা চাচা, আপনে কুনু চিন্তা করবা না, ইবার আমি তার লগে ছায়ার মতো থাকমু, কুনু বেজার করতে দিতাম না। ঠিক আছে, থাকিস তার লগে। আর মন্তাজ আলী আর কটাইরে জানাই দিস, ইবার তেরিমেরি করলে বিপদ আছে, তেরিমেরি করতা না। ও চাচা, আপনে তারারে পাইলে, আপনে আপনার মতো করি বুঝাই। চাচাজি, ও যে তারে যে লগ ধরাই দিলা, হে অখন আমার লগে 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 কিতা আমার বাড়িত থাকতো নি গিয়া? আমার বাড়িত থাকতো নি? এ তো পাতলা এক বুয়া। দূর বেটা, বাড়িত থাকতো নায়। তোর লগে থাকার অর্থ তোর বাড়িত ঘুমানি নায়, তোর লগে পারা দেওয়া। তোর অভ্যাস তো খারাপ, অভ্যাস যাতে ঠিক অয়, যেটা কথা দিছস, ওইটা।